Diôbelsczé skrzëpice. Rozmëszla wa czedë, skądkaż so wzął nen dzywny instrument, pòzwóny diôbelsczima skrzëpcama, na chtërnym ritm grają mùzykańce w kaszëbsczich kapelach? Nié? Tej jô wama mùszã ò tim òpòwiedzec. A bëło to tak. Lata lateczné do slôdë w jednym môlu na Kaszëbach żił pùrtk, chtëren baro lubił mùzykã. Sóm wëmëslił melodiã i słowa, a pòtemù, grającë na skrzëpicach, kòncertowôł na pòlach, łąkach, w lese, a nôchãtni pòd òknama lëdzczich chëczi. Wa mëslita, że to béł diôbéł, chtëren miôł wiôldżi mùzyczny talent? Ale dze! Nen jegò spiéw i granié szlachòwałë za wëcym psa, kòcym jamrã a rikanim dzecka, jaczé dostało òd nënczi klapsa. Swòje piesnie òn wiedno zaczinôł òd słów: „Chłop, chłop!” Temù téż pózni môl, w jaczim òn mieszkôł, lëdze pòzwelë Chłopòwò. Jak nie wierzita, tej mòżeta to sprawdzëc na kôrce. Ùzdrzita, że pò prôwdze je takô wies na Kaszëbach. Lëdze, zwierzãta, a nawetka jinszé diôbłë ju ni mògłë zlëdac ny pùrtkòwsczi mùzyczi. Temù wëcmanim ùdbelë so negò spiéwôka wësłac do mùzyczny szkòłë do Pùcka. Czôrce delë mù pieniãdze na nôùkã, lëdze przërëchtowelë jedzenié i òbleczënk, a zwierzãta wësłałë kòzã, bë zawiozła gò na môl. Pùrtk, sedzącë na kòze, spiéwôł òb całą drogã: „Chłop, chłop, chłop, jedze pùrtôk, kòza bleczi, pùrtôk rëczi, chłop, chłop, chłop”. W Pùckù profesorowie ju sã zwiedzelë, jaczi szkòlôk do nich jedze. Ùmëslëlë so nôprzód zrobic jemù egzamin, bë sprawdzëc, czë òn sã bãdze do ti szkòłë nadôwôł. Pëszno jegò pòwitelë i zarôzka pòprosëlë, bë zagrôł jaką melodiã a zaspiéwôł. Kandidat na spiéwôka wëcygnął skrzëpice, pòcygnął pò strënach z dróta zrobionëch łãczkã, a falszëwò grającë na całi gôrdzel zapiôł: „Chłop, chłop, chłop, jô jem pùrtôk i rozmiejã zagrac wszëtkò, metal, rap i rock, chłop, chłop, chłop”. Czëjącë tak cos, profesorowie zasztopelë so ùszë, a czej pùrtk skùńcził wëstãp, przédnik kòmisje zawòłôł: „Cëż to bëło? To nie je spiéwanié, to je brzãczenié, wëcé a trzeskòwanié”. „Ale jô tak lubiã mùzykã”, jiscył sã diôbéł ze łzama w òczach. W tim òkamërgnienim pòdskòkł w nórt, dze stojała perkùsjô. Na głowã włożił so blaszany talérz, chtërnym przëcësnął czôpkã, a na brzëchù ùrzesził malinczi bãbenk. W jedny rãce trzimôł łãczk, w drëgą chwacył drzewnianą pałkã, brodą przëcësnął do se skrzëpice i prosząco rzekł: „Mòże jô bë chòc spróbòwôł granié na perkùsje?” Czej profesorowie taczi òbrôzk ùzdrzelë, zaczãlë sã głosno smiôc. Jeden z nich pòdszedł krodzy, wëcygnął diôbłowi z rãczi pałkã, ùderził nią w talérz, pòtemù w bãbenk, pòcygnął za strënë skrzëpiców, przësłëchôł sã, spróbòwôł jesz rôz i jesz rôz. „Nie do wiarë!” krziknął zadzëwòwóny. „Të grajesz! Spiéwôkã i grajkã të na gwës niżódnym nie jes, ale instrumentã mòżesz bëc baro bëlnym”. „Chłop, chłop, chłop!” redosno pòdskòkł pùrtk, wëdôwając ze se snôżé zwãczi. Profesorowie zaczãlë wiwatowac i bic brawò. Naradzëlë sã i przëjãlë gò do klasë perkùsyjno-strënowëch instrumentów, dze szkòlôcë ùczëlë sã na nim grac. A pòtemù, a pòtemù, cëż jô mdã wama wiele òpòwiôdôł. Wa ju sami wiéta, co je dali, bò nierôz mòżeta ùzdrzec negò pùrtôka, jak kòncertëje we wszelejaczich môlach na swiece.